Сайре дика хийла шун, хьамсара телехьежархой. Керда хоамаш да шун теркама. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийта лоархӀаме дола кердараш. ДуӀаш деш, сагӀа луш, гӀурба деш, бусалба наьха дезагӀа долча цӀайх цаӀ дездеш бар тахан республика бахархой. ЦхьоалагӀа сентябрь ерригача Россе санна безамера дехьа регионе масса болча дешархоша, хьехархоша. ХӀаьта ГИБДД инспектораша вай зӀамига бахархой лорабе водителаш тӀахьехаш акци дӀайихьар. Таханара пӀаьраска ди нисденнад бусалба наьха дезагӀа долча цхьан цӀайца. ГӀурба деш, сагӀа луш, дукха гаргара нахаца даькъала бувцаш бар дерригача дунен тӀара иман дилла нах. Къаьстта вай республике из цӀай мишта дехьар доацаргда Гелисханаькъан Юсупа. Ӏуйрийхьа денз укхаза суннат ламазе гуллуш ба бусалба нах. Иман диллача наьха эггара дезагӀа долча цӀайх лоархӀ гӀурба. Ше вар жамаӀата ламаза оттача хана тӀакхачар духьа сихвенна маьждиге вода Бекмарзанаькъан Мухьмад. Укх дийнахьа берригача бусалба наха санна лоархӀаме да цун шийгара дукхагӀа дика хӀамаш совдолийтар, Даьлага хьаставалар, гешт дар дехар. Цул совгӀа кхоачарча нахаца вӀашагӀкхетар а, гаргало лелаяр а деза лоархӀ лакха волча Дала. ГӀурба эггара йоазагӀа йолаш йола суннат Ӏамал я. Лаьтта букъа тӀа мел волча бусалба наха боккха маьл болаш, шоайла вӀашагӀкхетар, юхьдухьа бӀаргагора, дуӀаш дар, бейнна нах дагабохар, сагӀаш дар, мискача наха теркал бар, чулоацаш дар боккха маьл болаш хӀама да. Укхазара ваьнначул тӀехьагӀа тахан рузба далалехь гӀурба де хьожаргва со. Из дӀа-хьа дийкъа рузба де ваха хьожаргва, Дала аьнна дале. Ламаз де дӀавуталехь цхьацца хӀама кхоачашде деза маьждиге баьхкача наьха. Дунен гӀулакхаш диц дай Далла гаргагӀа хилара тӀаберзабу акбаре, тасбихь ешаро. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Маьждиге сацвезаш хилар керттера бахьан имама хьехамга ладувгӀар да. Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, суннат лерхӀам из кхоачашдар дувц маьждиге. Дала эггара езагӀа лоархӀаш йола Ӏамал малагӀа я вай? ГӀурбанца урс хьакха тахан гӀурба. Ци Ӏамал. Тахан вай гӀурбана урс хьакхар, вай гӀурба дар. Дала дукха езаш йола Ӏамал я, цудухьа вайна тӀехьа да ламаз де ма далингехь, укхазара ара доаллашехь вай гӀурба баш. Таханарча дийнахьа ши цӀай вӀашагӀкхийттад бусалба наха: пӀаьраска ди, гӀурба. Обряд кхоачашъяь баьлча, рузба ламаз де маьждиге юхабаха беза бус. الله أكبر. الله أكبر. Къуръан чу йоах, дукха бӀаьшераш хьалха ИбрахӀим-пайхамара, Даьла раьза хилва цунна, Жабраил-малик денад гӀанахьа гӀурбана хьаь воӀа урс хьакха деза яха лакха волча Даьла къамаьл дахьаш. Ший воӀ Исмаил ийца Мина волча метте вахав ИбрахӀим. Еррига кийчо яьчул тӀехьагӀа сона мутӀахьа хилар гучадаьккхад аьнна хоам бенаб АллахӀагара. ГӀурбанна лаьрхӀа бежан дайтад цунна. Цу хана денз хьадоагӀар да из цӀай. Дала вай пайхамарга амар даьд, масса долаш долча Ӏаламан аьлахан вайташ вай пайхамарга: «فصل لربك وانحر», ламаз де, Ӏийд ламаз, гӀурбана урс хьакха аьнна Дала даь амар да. Пайхамарга даь амар кхоачашдеш арадаьнна, из амар вайга а да, ер Ӏийд даьд вай, укхазара арадаьлча гӀурбаш дергда вай. Из гӀурбах, аргдар аз, дукхагӀа мискача наха дӀакхачийта. Цу гӀурбах хозагӀдар, дикагӀа дола дакъа, чам болаш дола дакъа сагӀийна дӀале, аргдар аз, мискача наха ле, аргдар аз, хьаьша беха, аргдар аз, вай гаргара нах болаш дӀагӀо, аргдар аз. Со гӀурба де лаьрхӀа ва, со кхо ди гӀурба де дезаш ва тахан. ТӀадилла, иштта васкет даь тӀадилла, гӀурбаш да сона. Ва дӀабахача, цӀагӀа бохача наха, иштта массане гӀурба дечун Дала къоабал долда. Дала гӀурба юха берригаш маьрша могаш болча юха тӀадайталда вайна. Дала дахар лела, беркате хилда. Инкалаш, доахан, гезари йоае мегаш да гӀурбанна лаьрхӀа. ХӀаьта вай мехка дукхагӀа жа ийду нах. Нийт яц цхьацца бокъонаш лораеш кхоачашъю из обряд. Дулх кхаь дакъах дийкъа а дийкъе, цхьа цӀагӀа дуташ дисар дӀадийкъа мискача наха. Кхаь дийнахьа де йиш йолаш да гӀурба. ЖамаӀата ламаз даь, имама хьехамга ладийгӀачул тӀехьагӀа шоай кхоачара нах боахкача метте кашамашка болх иман диллараш. Цул тӀехьагӀа гӀурба де болалу. Зуль-Хьиджа оалача бетта итталагӀа ди да тахан. Укх дийнахьа хьажол де йисте боагӀа бусалба нах. Муталнаькъан Жансари, Гелисханаькъан Юсуп, Гойгнаькъан Хаваж, керда хоамаш. ГӀурбан денца масса бола бусалба нах даькъалбийцар Россе президента Путин Владимира. Ший къамаьлагахь белгалдаьккхар цо, хьажол деш бараш из никъ дӀабехкаш долча укх дийнахьа беррига бусалба нах вӀаший гаргало чӀоагӀъеш, гӀурба деш, сагӀа луш йола моттигаш иман диллача наха юкъе совйолаш йолга. Цул совгӀа тӀатехар къамашта юкъера барт лоаттабар вай уммата кӀийле чӀоагӀа хиларца хьадоагӀаш да аьнна. Укх дезача цӀайца берригаш бусалба нах даькъала бувцаш ловца баьккхар Путин Владимир. Иштта укх дезача цӀайца ГӀалгӀай мехкара санна дерригача дунен тӀара бусалба нах даькъала бецар вай мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Хьамсара вежарий, йижарий, таханара ди къаьстта деза да масса болча бусалба наха. Къахетаме, вӀаший Ӏимерза хилар, гӀурба дар, мискача наха сагӀа луш, уж куцаш укх дийнахьа дукхагӀа совдоал бусалба нахага. Ерригача Россе санна из дезадаргахьа къаьстта сутара ба вай мехкахой. Дала иштта деза даь дайтача укх деношка шоашкара дикаш совдахаргахьа къахьег цар. Тахан санна дӀахо дӀадаха а, йодача хана вӀаший барт, безам совбоаккхаш, Ӏимерза долаш, дог эшаре оагӀув хьалоацаш дӀадаха Дала низ лулба вайна, аьлар региона кулгалхочо. Кердадоаккх ГӀалгӀай мехка укх шера хьажол деш эзар гаргга саг волга. Берригача бусалба нахаца цхьана Пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ший хьадисашка белгалдаьккха, гӀурбан ийслагӀа доре, Ӏарафат ди дездеш хилар селхан хьажол деш бола вай мехкахой. ХӀаьта тахан кхера тосаш а, КаӀба гонахьа ворхӀазза го боаккхаш хилар уж. Укх шера гӀурбан ди цхьоалагӀча сентябре нийсденнад. Кхы а кхаь дийнахьа дӀахьоргда из цӀай. ХӀаьта таханара хьалхара ди дездеш вӀашагӀкхетараш дӀадихьар республика мастолча маьждигашка. Хьамсара мехкахой, бусалба вежарий, йижарий, аз даькъала дувц шо тахан Ӏийда, гӀурбан укх сахьате денна Ӏийда дийнахьа. Дала ший къахетамца дийна даькъала долда шо. Вай ди Дала даькъала долда вайна, вӀашагӀкхетар беркате долда вайна. Вай деш гӀурбаш Дала къоабал долда, Ӏийд Дала къоабал долда. Вай деш дуӀан Дала жоп лулда. Иштта оза тхо дийна ма Ӏарафате ма дий. ТӀаккха оаха дуӀа деш, дуӀан жоп денна Дала вай мехка хьал да тоаболба, вӀаший барт да тоаболба вай. Иман чу, ислам чу Дала нийсдолда вай. Дала дийна вай кегий нах тоаболба, мехкарий тоаболба, барт цӀа ба, юха яхаш барт цӀа чӀоагӀа болба. Ислам чу, иман чу Дала бегал баьккха нийсденна Дала нийсдолда вайна. Дала дуташ сагӀа ца дийна, Дала ший къахетамца дийна могаш-маьрша леладолда шо, Ӏовдал беркате вар хилда шун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Таханарча цӀайца бусалба нах даькъала бийцар Россе правительства председатель волча Медведев Дмитрий. Дукхача замашка хьадоагӀа шоай Ӏадат лорадеш, цун мутӀахьа болаш бах, аьлар цо, дерригача дунен тӀара бусалба нах. ХӀаьта кхыбола ди лелабеш болча нахаца моастагӀал доацаш, юкъарлен организацешца барт лелабеш уж хиларах дика аьттув лу, аьлар цо, халкъашта юкъе барт лоаттабе. Ираз, аьттув, беркат, барт ма эшалба шун фусамашка, аьнна, ловца баьккхар Медведев Дмитрий ший къамаьл дерзадеш. Республика масса бола бахархой санна, гӀурбан ди дездеш вар тахан Эбарг-Юрта администраце керте латта Хуано Ӏийса. Цун фусаме нийсъелар тха съёмочни тоаба. 30 шу совгӀа ха я Хуано Ӏийса хьехархо вола. Ший хьамсарча юрта керте оттаваьчул тӀехьагӀа а дитадац цо шийна дукха дезаш дола гӀулакх. Тахан а тӀехьа берий гӀалгӀай меттаца чам совбоаккхаш ва из. Балхах ше мукъаваьннача хана беша хьожаш къахьег цо. Укхаза ба тайп-тайпара Ӏажаш, комараш. Таханара санна долча денна лаьрхӀа доахан а леладу Хуанош. Цхьана вӀашагӀкхийтта гӀурба деш ба царца лоалахой. Маьчна гӀурбан кийчо йича юкъа истол кийчдеш ба кхалнах. Кхоачара нах гулбенна цхьан ха йоаккхаш ца хилча, дизза хилац моллагӀа цӀай. Бусалба наха юкъера барт, цхьоагӀо, машар совбоаккхаш да гӀурба. Башхало яц царна юкъе гаргало яр, яцар аьнна. Я долго плакала, Грозный бараш, мы вот 51 год прожили в Грозном. Хубац лоалахой яхаш. Ну, здесь у меня ещё лучше получились лоалахой. Там звонят, плачут. Едине доастар оаш тхона яхаш. А тут я не жалею, очень даже рады. Укх цӀай ба къаьстта гӀаддагӀа бераш, дукха хьаьший ба масса йолча метте. Даар да тахан геттара эргдаьккха. Укх лоархӀамеча ден кийчо е бицбенна бац урами бахаш бола зӀамига бараш а. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Рахь ирахь изара Мухаммада нисура. Ӏарафат дийнахьа суннат марха кхаьбача наьха къиношта гешт де да аьннад Дала. Цудухьа цӀенача уйлашца, гӀулакхашца, цхьоагӀо хиларца дувзаденна да из ди бусалба наха. Лакха волча Дала дика мел йола Ӏамал къоабал йойла яхаш, вӀашагӀ ловцаш доах гулбеннараш. Къахетаме Дала, хӀанз мо бусалба динах долаш гӀурба ди а, паргӀато а вайна Дала беш хьоса хьаеннай вай. ХӀанзчул тӀехьагӀа Дала иштта бусалба динах болаш дӀабаха Дала вӀаштӀехьадоаккхалда. МоллагӀа долаш дола бусалба динца а, вай къаман Ӏадаташца а дувзаденна цӀай, лерхӀам бе беза цох. Тахан ший къаман Ӏадат дӀадаьлча, къам дӀадоал. ТӀаккха е бусалба динца долаш дола хӀама чӀоагӀдаларга хьежжа, бусалба ди чӀоагӀа хургба, нах шоайла тӀера хургба, во хӀамаш кӀезига дергда цу кхувш йоагӀача тӀехьено а. Дулх кхаь даькъах дийкъа-дийкъа, цох шиъ мискача наха дӀадала деза. ХӀаьта кхоалагӀа дола дакъа дезалашта дита йиш я. Бусалба сага дикагӀа йолча оамалах да ший нахаца Ӏа мерза, нийса хилар. Дибирнаькъан Хьади, Йовлой Зарема, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Тахан цхьаькха а цхьа цӀай да ерригача Россе санна вай регионе дӀахьош. Студенташ, дешархой тӀаэцаш яр республике еррига дешара учрежденеш. 68700 дешархочо тахан шоай дешара никъ дӀаболабир. 9000 бер дар царна юкъе хьалхарча классе додаш. Кхаь бетта сал Ӏачул тӀехьагӀа шоай новкъостий бӀаргагу чам болаш бар дукхагӀбараш. ХӀаьта зӀамагӀбараш дешара лоархӀам хӀанз а ма барра бовзанза бар. Хьалхара гургал техар тахан Наьсарерча ялхлагӀча школе, Магасерча дешара дӀахо йоацача берашта лаьрхӀача фусаме. Иштта ший хьаьший тӀаебеш яр МагӀалбикера номер кхоъ йола школа. Цу метте хилар тха корреспондент Хамхой Тамерлан. Хозача духарца, дизача портфелашца эргаваьнна 133 дешархо ва тахан боккхагӀчар шоашта деча хьехарга а, ловцашка а ладувгӀаш. Массане цӀай да цхьоалагӀа сентябрь. Дешара шу дӀадоладаларца цхьана нийсденнад укх шера гӀурбан денош. Из бахьан кхы а дукхагӀа гӀоздоал бахархой дегаш. Цу дешашца дӀадоладир школа директора ший дешархошцара къамаьл. Вы пришли первый раз в школу, ребята. Смотрите, сколько дат у нас. 25 лет Ингушетии в этом году. 55 лет нашей школе будет в октябре этого года. И 10 лет присвоения города-героя городу Малгобеку. Ровно 10 лет. ХьатӀадоагӀача 11 шера хьехархошкара Ӏилма Ӏомадеш боккхагӀчар кхетам эцаргба укх кагирхошта. ЦхьоалагӀча классашкара берашта гӀо дар а, уж нийсача новкъа бахар а да боккхагӀа болча дешархошта хьалхашка латта декхар. Мероприяти баьхкача хьаьшашца ва шахьара администраце керте латтар а. Бераш кистхила дешар мел лерхӀаме да хьоахаде аьттув дӀабахийтанзар Мамилганаькъан Шарпудина. ХӀаране ший-шийна дукхагӀа езача предметашка ю терко. ХӀаьта а царех хӀара яр тӀехьдика Ӏомае декхарийла ба беррига дешархой. Для детей 1 сентября всегда останется в памяти, особенно для наших первоклассников, которые сегодня впервые идут в школу. Я бы хотел пожелать вам, чтобы с первых дней, с самого 1 сентября, успехами вы радовали своих родителей, радовали своих учителей. ДӀахо дош далар цхьоалагӀча классе дешархошта. Укх тайпара йоккхача аудиторена хьалхашка духхьашха арабоалаш ба кагирхой. Юха узлой из къайладахьа хьож уж. Звонок весёлый собирает вместе нас. Здравствуй, осень, здравствуй, школа, здравствуй, наш любимый класс. Хьалхара гургал техар школа дикагӀа волча дешархочои цхьоалагӀча классера эггара зӀамагӀа йолча йиӀигои. Дешара шу дӀадоладар а, кхетам эцара никъ хьабийллар белгало я из. Массаза санна машар урокаш дӀаяхьар укхаза. Машари цунца дувза мел деннари довз укх занятех цхьоалагӀча класса дешархошта. Россе ерригача ишколашка дӀакхухь укх тайпара урокаш. Дерригача дунен тӀа машари, бартий лорабе безалга дика кхетар дешархоша. Хамхой Тамерлан, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». ЦхьоалагӀа сентябрь, иллешца, байташца, вӀаший лоацаш дахар зӀадихьар Илдарха-ГӀалий тӀарча гимназе. Укх цӀайца хьехархой, дешархой, цар дай-ноаной даькъалбийцар моттигерча администраце керте латтача Битинаькъан Ахьмада. Из деррига из узаш хиннад тха корреспондента устагӀа. ЦхьоалагӀча классе деша вагӀача хӀара дешархочоа далац дешара шу дӀадолалуш хьалхара гургал тоха. 1200 бер да укх шера гимназе деша додаш. Царех 150 духхьашха болабаь ба дешара никъ. ХӀанзехь дикагӀа рагӀ ца доалаш, ловзарца дӀадоладир цар шоай вахара керда дакъа. ДукхагӀа йолча хана ноаной хул бераш школе накъадоахаш. Бакъда из Ӏадат кӀезига-дукха хувца лаьрхӀар Хамхой Беслана. Тахан дезале цхьа мара воаца дешархо валвеш венав къона да. Цкъарчоа хетачох, кулгалца хьавоалавар кхы чӀоагӀа хала хӀама дац. Бакъда тахан из кхыча тайпа долга кхетадар деш ноаноша. Кхоана из знанеш вай мехка, вай гӀалгӀай мехка накъаболаш нах хьабоацаш. Бахьанца бераш дукхагӀа болх бе беза, дукхагӀа хана дӀаяха деза. Школера хьехар ца тоъаш цӀабаьхкача цӀагӀа, цар урок мишта ю, цар фу дийшад, уж фу деш хиннаб, царна сутка кхаьчача дикагӀа фу да, берий вӀалла, свободно хьавоале цох, ха хургйоацаш. Дукхача шерашка хьалха хинна дале а, шоай школера шераш дага ух дукхагӀбарашта. Школера ха цӀаккха йицлац. ЗӀамига волча хана сай школе дийшар, сай леладаьр, укх берашта ала безам бар са дика деша. Массахана моллагӀа долча хӀамах хьалха довха хьажа, спорте, дешара, кхычунна. Дала аьттув боаккхалба вай хьатӀайоагӀача поколенена, вай дешара, вай республике боаккхалба Дала аьттув. Дала сий долда вай къаман. Шаьра Ӏомаьстий хьажа еш кердача дешархоша линейках. Тахан уж геттара дика еш вӀаштӀехьа ца доале, цхьацца дола алапаш хьаваллалца лой, дукха да царна 11 шера укхаза Ӏомаде. Хьехархоша цхьан книжкаш тӀара йоазони, суртеи маӀан довзаргда царна. Вот спешим мы в первый класс, крепко за руки держась. Так хочется скорей узнать, с кем сядем мы за парту. Цхьаццабарашта линейка хьалхара яле а, гимназерча 75 выпускника тӀехьара болаш санна ба хьалхара гургал. Геттара сиха дӀагӀо да 11-гӀа шу, хӀаьта хьехархоша цхьа минот ха зехьа йоайийтаргьяц цар. Муталнаькъан Жансари, Могушнаькъан Залина, Кархой Тимур, «Керда хоамаш». Дешара шу дӀадоладаларца вай кхувш боагӀаре, наькъа кхерамзле лораяра болх кхы а кӀоаргбе лаьрхӀад ГИБДД инспектораша. Наьсаре района администраце болхлошца цхьана Экажкъонгий-Юрта дӀайихьар цар цу хьакъехьа йола рейд. Тахан вай зӀамигача бахархой вахар лораде низ дӀакхоаче, кхоане лораяьргаш дар вай. Из дар цар водителашта хьалхадаьккхар. Ховш ма хиллара, наькъашкара кхерамзле лораяр таханарча дийнахьа иргӀа латташ хаттарех да. Къаьстта дешара шу дӀадоладалча дукхагӀа нислу бераш юкъе долаш йола авареш. ХӀаьта ГИБДД водителашта юха а кердадаьккхар новкъара бокъонаш лораяр а, машина чу берий гӀанд леладар а, машина лоаллаш мел волчар декхар долга. ХӀаьта Исмаилнаькъан Абукара цун бер богаш доацаш хиларах, шоашкара совгӀата далар цар из гӀанд. Дала веза хилва, Дала ший дийхьа. Ул тӀехьа дийхьа. Лелача наха дика дийхьа гӀертиг ву саги, Дала аьттув боаккхалва, Дала иман цо боаккхалва. Ший Мухьаммад юхьдо. Ну, хӀаца ву а дикадар дича. Дикадар хьахилар мара хӀама дац цунах. Тахан хьона хетташ беса хьо дӀалелача, пайда дац из. Общество, общественность, хьаькъал дола нах, цар дӀатайжа да хьо, кӀезига дӀахилча дика, цар бахьан хилча дика ма дий из. Для своей безопасности. Хочу подчеркнуть, что в первую очередь мы должны уважать друг друга как участники дорожного движения, особенно обращать внимание, сейчас начинается новый учебный год, на дорогах будет очень много учащихся, и поэтому у меня просьба быть бдительны и внимательны на дорогах водителей, которые управляют данными транспортными средствами. Хьамсара мехкахой, цу тӀа аз шуца дика йоацаш ва, баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.